ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ, ଫ୍ରିଲାନ୍ସ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର। ଆଜ୍ ଫେର୍ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାଥି ଆଇଛେଁ କିଛି ନୂଆ ଖବର ନେଇକରି, କିଛି ନୂଆ ସୂଚନା ନେଇକରି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ଆପଣମାନକେ ଅନୁରୋଧ କରସିଁ ଯେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯୁଡ଼ି ହେଇକରି ରହୁତ୍, ଆଉ ଯେନ୍ସି ଖବର ଯଦି ଲୁକି ଯାଉଥିବା ହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକରି ଆଇବି। ଆଜ୍ ହେନ୍ତା ଗୁଟେ ଖବର ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ଆଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ଥମ୍ବନେଲ୍‌ଥି ଆଉ ବୁଝି ବି ପାରୁଥିବେ ଯେ ଆଜ୍ କେନ୍ ବିଷୟରେ ଆମେ କଥା ହେମା କହିକିରି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜ୍ ଆମେ କଥା ହେମା ଯେ କେନ୍ତା ଯେନ୍ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ସବୁ ତାଙ୍କର ମନମାନି କରୁଛନ୍ କହିକିରି, ଆଉ ସରକାରୀ ନିୟମ କାନୁନ ନି ମାନବାର୍ କହିକିରି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଦେଖୁନ୍, ସରକାର କେତେ ନିୟମ କାନୁନ କରିଛେ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ବି ଜାନୁଥିବେ। ଏଖେନ୍ ଦେଖ, ଜନ୍ମ ଆଉ ମୃତ୍ୟୁ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଉପରେ ସରକାର କେତେ ନିୟମ କରିଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଲୋକମାନେ ମାନୁଛୁଁ, ଆଉ କିନ୍ତୁ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ କେନ୍ତା ସେଟା ଢିଲା ହଉଛନ୍ ଯେ ଆପଣମାନେ ସେଟା ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାନିପାରବେ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ପଞ୍ଜୀକରଣ 21 ଦିନ ଭିତରେ ହେବାର କଥା। ମୃତ୍ୟୁ ହଉ କି ଆପଣଙ୍କର ଜନ୍ମ ହଉ, ଯେନ୍ ହସ୍ପିଟାଲଥି ଛୁଆ ଜନ୍ମ ହଉଛେ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେ ହସ୍ପିଟାଲ, ସେଟା ପ୍ରାଇଭେଟ ହଉ କି ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ହସ୍ପିଟାଲ ହଉ, ତାର ଦାୟିତ୍ୱ ରହୁଛେ ଯେ ସେମାନେ ସେ ଛୁଆର ଜନ୍ମ କି ଲୋକର ମୃତ୍ୟୁକେ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରବେ କହିକରି। କିନ୍ତୁ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲମାନେ ଇଟାକେ ଗୁଟେ ବାହାନା କରିକିରି ଆହୁରି କେନ୍ତା ପଇସା ଉପାର୍ଜନ କରିହେବା ସେ ବିଷୟରେ ସେମାନେ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଆଉ ଲୋକମାନକେ ହଇରାଣ କରୁଛନ୍। ହେନ୍ତା ଗୁଟେ ଅଭିଯୋଗ ମୋର୍ ପାଖକେ ଆସଲା, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ଆଇଲି। କାଁଯେ କି ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା କହେଲି, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଖବର ଆମର ଆଖେ ପାଖେ ଘଟୁଥିଲେ ବି ମୁଖ୍ୟ ଧାରାର ଖବର କାଗଜ ହଉ କି ମୁଖ୍ୟ ଧାରାର ନ୍ୟୁଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସେଟା ଜାନି ନି ପାରନ୍, ତାଇଁ ଆପଣଙ୍କର୍‌ନୁ ଜାନିକିରି ଲୁକାସନ୍। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ସହିତ ଯୁଡ଼ି ହେଇକିରି ରହୁନ୍। ଗତ ଜୁଲାଇ, ମାନେ ଜୁଲାଇ, ଇଟା ତ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ହେଇଗଲାନ, ଜୁଲାଇ ମାସେ 15 ତାରିଖ ଦିନ ଗୁଟେ ଛୁଆଟେ ଜନ୍ମ ହେଲା, ଯେନ୍‌ଟା କି ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ଗୁଟେ ହସ୍ପିଟାଲ ଅଛେ, ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ, ଆପଣଙ୍କର ବିଜୟ ଟକିଜ ରୋଡରେ ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲ କହିକିରି, CDMO ଅଫିସନୁ ମାତ୍ର କିଛି ଦୂରରେ। ସେନେ ଲେଫ୍ରିପଡ଼ା ଅଞ୍ଚଳର ସୁରଗୁଡ଼ା ଏରିଆର ଆପଣଙ୍କର ଗୁଟେ ଦମ୍ପତି ଆଇଲେ। ତାଙ୍କର ସେନେ ଯେନ୍ ଦିନ ଆଡମିଟ୍ ହେଲେ 15 ଜୁଲାଇରେ, ସେଇଦିନ ହିଁ ତାଙ୍କର ଛୁଆ ହେଲା। ଆଉ ଠିକ୍ ଭାବରେ ସେମାନେ ସେନୁ ଡିସଚାର୍ଜ ବି ହେଲେ, କିନ୍ତୁ ଇନେ ଗୁଟେ ବ୍ୟତିକ୍ରମ ଦେଖାଗଲା। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସେ ଛୁଆର ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି ହେଇପାରଲା, ଏଖେନ୍ ଯାଏ ପଞ୍ଜୀକରଣ ହେଇ ନି ପାରି। କାଁଯେ କି ହସ୍ପିଟାଲ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ, ଯେନ୍ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ, ତାଙ୍କର ମନମାନି ଆଉ ଯେନ୍ ଢିଲା ମନୋଭାବ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ଛୁଆର ମାନେ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଏଖେନ୍ ଯାଏ ହେଇ ନି ପାରି, ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ। ଭାବୁତ୍, ନିୟମ କାନୁନ ଅଛେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଲାଗି ସମାନ। ତାଙ୍କେ ମାନେ NOC ଇଥିର୍ ଲାଗି ମିଲିଛେ ଯେ ସେମାନେ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟର ନିୟମ କାନୁନ ମାନବେ ଆଉ ସେ ହିସାବରେ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଚଲାବେ କହିକିରି। କିନ୍ତୁ ସେନର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଠିକ୍ ନିନ କହିକିରି ଜଣା ପଡ଼ଲା। କାଲ୍ ନିଜେ ମୁଇଁ ସେ ଜାଗାକେ ଯାଇଥିଲି ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଉ ସେ ପଞ୍ଜୀକରଣ କାଁଯେ ନିହା ହୁଏ କହିକିରି ତାଙ୍କର ସେ ଛୁଆର ସମ୍ପର୍କୀୟମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗରେ ଯାଇଥିଲି। ଆଉ ପଞ୍ଜୀକରଣ କାଁଯେ ନିହା ହୁଏ କହିକିରି ଯେତେବେଲେ ତାଙ୍କର ରିସେପସନରେ, ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲର ରିସେପସନରେ ଯେତେବେଲେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରାଗଲା, ସେମାନେ କହିଲେ ଯେ ନି ହେଇ ପଞ୍ଜୀକରଣ, ତୁମେ ସବୁ କାଗଜ ପତ୍ର ଦେଇଥିଲେ କେଁ? ନି, ସବୁ କାଗଜ ପତ୍ର ଦିଆ ବି ହେଇଥିଲା, ସେମାନେ ହଁ ବି କହୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି କରି। ସେମାନେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଏଖେନ୍ ତୁମେ ମିସକେସ୍ କର, ଆଉ ମିସକେସ୍ କରିକିରି ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ କର, ଆଉ ଆମେ ଏଖେନ୍ ଆଉ କିଛି କରି ନି ପାରୁଁ। ହେଲେ ସେ ତାଙ୍କର ସମ୍ପର୍କୀୟ କହିଲେ ଯେ 21 ଦିନ ଭିତରେ ତ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଆପଣ କରାବାର କଥା, ଆପଣ କାଁଯେ ନି କରେ? ସେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ଯେ ତାଙ୍କର ଷ୍ଟାଫ୍ କିଏ ଭାଗିଦେଲା। ଯଦି ଷ୍ଟାଫ୍ କିଏ ଭାଗିଦେଲା ପରମାନେଣ୍ଟଲି, ସେଥିର୍ ଲାଗି ପେସେଣ୍ଟ ଦାୟୀ ଆଏ କେଁ? ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ଛୁଆର ମା ବାପା ଦାୟୀ ଆନ୍ କେଁ? ଆପଣ ଆପଣଙ୍କର କାମ ଠିକ୍ ସେ ନି କରବେ, ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ତାର କାମ ଠିକ୍ ସେ ନି କରବା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସାଧାରଣ ଲୋକ କାଁଯେ ହଇରାଣ ହେବେ? ସେମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଯାଇଛନ୍। ଆମର ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲଥି ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଚିକିତ୍ସା ହଉଛେ, ହେଲେ ବି ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲର ପ୍ରଲୋଭନର ଶିକାର। ଆମର୍‌ନେ ଭଲ୍ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ମିଲୁଛେ, ଆମର୍‌ନେ ଭଲ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ସୁବିଧା ଅଛେ, ସବୁ ସୁବିଧା ଅଛେ କହିକିରି ଡାକିକିରି ନଉଛନ୍। ସେନେ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ତ ଠିକ୍ ହେଲା, ଛୁଆ ଠିକ୍ ହିସାବରେ ମାନେ ଜନ୍ମ ବି ହେଲା, କିନ୍ତୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ପଞ୍ଜୀକରଣ, ଛୁଆ ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ବି ତ ଜରୁରୀ ଆଏ। କାଁଯେ କି ଏଖେନ୍ ଆପଣ ଦେଖୁନ୍, ସ୍କୁଲ ଆଡମିସନ୍‌ନୁ ନେଇକିରି ସବୁ ଜାଗାରେ ମାନେ ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ମାନେ ବାର୍ଥ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଲାଗୁଛେ, ଜନ୍ମ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ଲାଗୁଛେ। କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଦେଖୁନ୍, ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲର କେତେ ମନମୁଖୀ କାର୍ଯ୍ୟ। ଇଟା କାଁଜେ ହଉଛେ? କାଁଜେ କି ଯିଏ ମାନେ ଲାଇସେନ୍ସ ପ୍ରାପ୍ତ ଅଥରିଟି ହଉଛନ୍ ଆମର ଓଡ଼ିଶା ସରକାର, ସେମାନେ ପରମିସନ୍ ଦଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କେ ତଦାରଖ କରବାର କଥା ଆମର ସିଡିଏମ୍ଓ ଅଫିସ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଜିଲ୍ଲା ମୁଖ୍ୟ ଚିକିତ୍ସା ଅଧିକାରୀଙ୍କର ଅଧୀନରେ ଯେନ୍ ଅଫିସ୍ ଅଛେ, ସେ ଅଫିସର କର୍ମକର୍ତ୍ତା, ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଇ କ୍ଲିନିକ୍ କଥା ସବୁ ବୁଝୁଛନ୍ ସେମାନେ। ଇ ବିଭିନ୍ନ ଘରୋଇ କ୍ଲିନିକ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣଙ୍କର ପାଥୋ ଲ୍ୟାବ୍ ହେଲା, ଇ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ହେଲା, ସେମାନେ ନିୟମ କାନୁନ ପାଲନ କରୁଛନ୍ କି ନି, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେମାନେ ଦେଖବାର୍ କଥା, ମଝି ମଝିରେ ରେଗୁଲାର ଭିଜିଟ୍ କରବାର୍ କଥା ଉକ୍ତ ହସ୍ପିଟାଲକେ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଇଟା ନି ହେବାର୍। ମାନେ ସିଡିଏମ୍ଓଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟାଳୟର ଲୋକ୍ ଯାଇକିରି ମଝି ମଝିରେ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ନି ବୁଲବାର୍, ସେନର୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା ନି ଦେଖବାର୍। ଖାଲି ତାଙ୍କେ ରିନ୍ୟୁଆଲ ଉପରେ ରିନ୍ୟୁଆଲ ଦେଇ ଦଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ସେନର୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା ନି ଦେଖବାର୍। ଯଦି ବ୍ୟବସ୍ଥା ଦେଖୁଥିତେ, ଇ ପ୍ରକାର ବ୍ୟତିକ୍ରମ ଦେଖା ନି ଯାଇତା। କାଁଜେ ଦେଖିତେ, ଗୁଟେ ଛୁଆ ଯଦି ଜନ୍ମ ହେଇଛେ, ତାର ପଞ୍ଜୀକରଣ କାଁଜେ 21 ଦିନ ଭିତରେ ନି ହେଇ କହିକିରି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଉଠିତା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ। ଆଉ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନି ଆଇଥିତା, ଆଉ ଇ ପ୍ରକାର ଅଭିଯୋଗ ନି ଆଇଥିତା, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ନି ଆଇଥିତି। ଆପଣ ଭାବୁନ୍ ତ, ଆପଣଙ୍କର ଘର ତରା ଥି, ଏଇ ଆପଣଙ୍କର ମୁଖ୍ୟ ସହର ଥି, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ସହର ଥି ଯେନ୍ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ରନ୍ କରୁଛେ, ସେନ ତାର କାର୍ଯ୍ୟପ୍ରଣାଳୀ ଇଟା। ଇଟା ତ ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଆଏ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼େ ଧୀରେ ଧୀରେ ମାନେ ବଢ଼ୁଛେ। ସବୁ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ନୁ ତ ସବୁବେଲେ ଆମନେ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ନି ଆସେ, କିନ୍ତୁ ଇଟା ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଆମେ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ଆଇଲୁ ଯେ ଆପଣ ଦେଖୁନ୍ ଯେ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ହସ୍ପିଟାଲ ଥି କେନ୍ତା ମନମାନି କରୁଛନ୍। କାଁଜେ କରୁଛନ୍, ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା କାରଣ ବତାଲି ଯେ ତଦାରଖ ନି ହେବାର୍, ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ଯେନ୍ମାନେ ତଦାରଖ କରବାର୍ କଥା, ଯିଏ ଦାୟୀ ଆଏ ଇମାନଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପ ଉପରେ ନଜର ରଖି କାଜେ, ମାନେ ସିଡିଏମ୍ଓଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ, ସେମାନେ ନଜର ନି ରଖବାର୍। ଯେତେବେଲେ ବାର୍ଥ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଲାଗି ଯାଉଛନ୍, ତାଙ୍କେ ମିସକେସ୍ କରି କାଜେ କୁହାଯାଉଛେ। ଆଉ ଜଣେ ତ ସେ, ତାଙ୍କେ କହେଲେ, ଯେତେବେଲେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କେ କହେଲେ ଯେ ଆପଣ ଆମକେ ପଇସା ଦେଇଦଉନ୍, ଆମେ କରେଇଦେମୁ କହିକିରି। ଭାଇ, ତୁମେ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରବାର୍ ଥି ଫେଲ୍ ହେବ, ତୁମର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଫେଲ୍ ହେବା, ତୁମର ହସ୍ପିଟାଲର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଫେଲ୍ ହେବା, ତୁମର ସେବା ଠିକ୍ ନିନ, ଆଉ ତୁମେ ଉଲ୍ଟିଆ ଫେର୍ ପଇସା ମାଗୁଛ, ନିଜର ଭୁଲ ସ୍ୱୀକାର ନି କରିକିରି ଯେ ଆମେ ମିସକେସ୍ କରିକିରି ଆପଣଙ୍କର ପଞ୍ଜୀକରଣ କରିଦେମୁ, ବାର୍ଥ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ବାହାର କରିଦେମୁ କହିକିରି। କେନ୍ତା ଧାନ୍ଦଲି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼େ ଚାଲୁଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ ହିସାବରେ ଇ ପ୍ରକାର ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲମାନକେ ସରକାର ମାନେ ଲାଇସେନ୍ସ ଦେଇଛେ? ତାରପରେ ଆମର ଯେନ୍ ରିନ୍ୟୁଆଲ ଅଥରିଟି ଅଛନ୍, ଆମର ଯେନ୍ ସବୁ ତଦାରଖ କରବାର ଅଥରିଟି ସିଡିଏମ୍ଓ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସେ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଯାଞ୍ଚ କରୁଛନ୍ ସମୟ ସମୟରେ, ଆପଣ ଭାବୁନ୍, ଚିନ୍ତା କରୁନ୍। ଆପଣ ଭାବୁନ୍, ସେନେ ମୁଇଁ ଆଜ୍ ଯାଇଥିଲି, ମୁଇଁ ତ ଦେଖି ନି ପାରଲି ଯେ ସେନେ ହସ୍ପିଟାଲର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ କେନେ ଲାଗିଛେ କାଁ, ଯେନ୍ଟାକି ନିୟମ ହିସାବରେ, ମୋର୍ ଜାନବାର୍ ଥି ତ। ମୁଇଁ ମେ ବି ଭୁଲ କହିଥାଇ ପାରେ, ହେଲେ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମ ଥି ଜନାବେ ମତେ, ହେଲେ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଭୁଲ ବି ସ୍ୱୀକାର କରିଦେବି। ମୋର୍ ହିସାବରେ ତାଙ୍କର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଲାଗବାର କଥା ହସ୍ପିଟାଲର, ମାନେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ରିସେପସନ୍ ଥି, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ସେନେ ଦେଖି କାଜେ ନି ପାଇଲି। ଆଉ ଯଦି ଭୁଲ କହୁଛେଁ, ହେଲେ ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମତେ ସୁଧରାବେ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଭାବୁନ୍, ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲ ତରା ଥି ଆପଣ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ହସ୍ପିଟାଲ ରନ୍ କରବେ। ରନ୍ କରୁନ୍, ନିୟମ ଅଛେ, ଆପଣ କରିପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ନିୟମ କାନୁନ ଆପଣ କାଁଜେ ନି ମାନବେ? ଆପଣଙ୍କର ଭୁଲ ଲାଗି, ଆପଣ ଯଦି ଭୁଲ କରବେ, ଆପଣ ତ ପଇସା ନଉଛନ୍, ଯେନ୍ ସେବା ଯେନ୍ ଯୋଗଉଛନ୍। ଆପଣ ତ ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲ ନୁହଁ ତ, ଆପଣ ପଇସା ନେଇଛନ୍। ସେ ଛୁଆର ଡେଲିଭରି ହେଲା, ଛୁଆ ଜନ୍ମ ହେଲା, ଯେତ୍କି ଦିନ ରହେଲା, ଆପଣ ବେଡ୍ ଚାର୍ଜ ନୁ, ମେଡିସିନ ନୁ ନେଇକିରି, ଡାକ୍ତରୀ ସେବା ନୁ, ସବୁଥିର୍ ଲାଗି ପଇସା ନେଇଛନ୍, କିନ୍ତୁ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଯେନ୍ଟାକି ଜରୁରୀ ଆଏ ଛୁଆର, ତାକେ କରବାର୍ ଥି ଆପଣମାନେ ଫେଲ୍ କାଁଜେ ହେଲେ? କାଁଜେ କି ଆପଣଙ୍କର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଠିକ୍ ନିନ। ଆପଣମାନେ ଜାନିକିରି ରଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ହସ୍ପିଟାଲର କଥା ନୁହେଁ, ବିଭିନ୍ନ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଥି ବି ହେନ୍ତା ଚାଲୁଥିବା। ଆପଣ ଯଦି ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ଏନ୍ତା କୌଣସି ଜାଗାରେ ଘଟଣା ଘଟୁଛେ କି ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ତାଙ୍କର ବେନିୟମ କାମ କରୁଛନ୍, ଆପଣକେ ଜବରଦସ୍ତି କରୁଛନ୍, କି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଅଭିଯୋଗ ହେଲେ ବି ମତେ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜନେଇ ପାରନ୍ ୟା ସିଡିଏମ୍ଓକେ ବି ଜନେଇ ପାରନ୍। କାଁଜେ କେହି ସର୍ବେସର୍ବା ନୁହଁ, ଭାରତର ସମ୍ବିଧାନ ସମସ୍ତଙ୍କର ଲାଗି ସମାନ ଆଏ। ଇ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ହେଇଗଲେ, ବଡ଼ ବଡ଼ ବିଲ୍ଡିଂ ବନେଇଦେଲେ କହିକିରି କାଁ ସେମାନେ ମନଇଚ୍ଛା କାମ କରବେ? ଆପଣ ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, ଇ ସାମାନ୍ୟ ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଗୁଟେ ସେମାନେ କରି ନି ପାରବାର୍, ହେଲେ କେନ୍ ପ୍ରକାର ସେବା ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଦଉଥିବା, ଆପଣମାନେ ଭାବୁନ୍। ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲର ତ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଲି ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ମୁଇଁ ବାରମ୍ବାର କହୁଛେଁ, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଆଏ। ବିଭିନ୍ନ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଥି ନିହାତି ଭାବରେ ଏନ୍ତା କାମ ଚାଲୁଥିବା। ଆପଣମାନେ ସଜାଗ ହୁଅନ୍। ଆପଣମାନେ ପଇସା ଦଉଛନ୍ ହଜାର ହଜାର ଟଙ୍କା ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲକେ, ନିଜର ନେ ପଇସା ଅଛେ ବୋଲେ। ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ବି ଯେନ୍ ହସ୍ପିଟାଲ ଗୁରା ଅଛେ, ସେଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହସ୍ପିଟାଲ। ଆପଣ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ହସ୍ପିଟାଲ ଉପରେ ବେଶୀ ଭରସା କଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେବା। କାଁଜେ କି ମୁଇଁ ତ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର ବିଭିନ୍ନ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ କଥା କହିପାରବି, ମାନେ ଆମର ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର ହସ୍ପିଟାଲ ନୁ, ମାନେ ଆମର ଯେନ୍ ମୁଖ୍ୟ ଚିକିତ୍ସାଳୟ ଅଛେ, ତାର୍ ନୁ ବେଟର ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କୌଣସି ମାନେ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ କମ୍ ସେ କମ୍ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼େ ଦେଇ ନି ପାରନ୍। ନିହାତି ଭାବରେ ଇଟା ସତ୍ କଥା ଏ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ପ୍ରଥମେ ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲ ଉପରେ ଭରସା କରୁନ୍, କାଁଜେ କି ଆପଣ ଏମାନଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପ ତ ଦେଖୁଥିବେ। ବିଭିନ୍ନ ଆହୁରି କଥା ଅଛେ ଇ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଗୁରାର ଉପରେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ଆମନେ ଅଭିଯୋଗ ନି ପହଞ୍ଚବାର, ଆମେ ନିଜେ ନିଜେ ଜବରଦସ୍ତି ଯଦି ନ୍ୟୁଜ୍ କରିକେ ଯେ ଯିମୁ, ହେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଇଟା ଗୁଟେ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ମାନେ ଭାବବେ ଯେ ଏଗୁରା ଜବରଦସ୍ତି ନ୍ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ କହିକିରି। କିନ୍ତୁ ଅଭିଯୋଗ ପହଞ୍ଚିଲା ଯଦି କୌଣସି ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ବିରୋଧରେ, ହେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ନିରପେକ୍ଷ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ମୁଇଁ ସେ ଖବର ନେଇକିରି ଆଇବି ଯେ ଇ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ମାନେ କେନ୍ତା ମନମାନି କରୁଛନ୍ ଆର୍ ଲୋକମାନକେ କେନ୍ତା ହଇରାଣ କରୁଛନ୍। ବାରମ୍ବାର ମୁଇଁ ସେଇ କଥାଟା ଆଉ ଥରେ ଫେର୍ କହି ଦଉଛେଁ ଯେ ଏକରେ ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କର କାମ କରବାର୍ ଥି ଫେଲ୍ ହେଲେ, ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଆପଣ କରବାର୍ ଥି ଫେଲ୍ ହେଲେ, ତାର୍ ଉପରେ ମିସକେସ୍ କରିଦେବେ କହିକିରି ଫେର୍ ପଇସା ମାଗୁଛନ୍। ଇଟା କେନ୍ତା କଥା ଆପଣମାନେ ଭାବୁନ୍। ନିହାତି ଭାବରେ ସିଡିଏମ୍ଓ ତାର୍ ଉପରେ ପଦକ୍ଷେପ ନେବାର୍ କଥା, ଆଉ ଯେନ୍ ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରାର ଅଛନ୍, ସେ ବି ତାର୍ ଉପରେ ପଦକ୍ଷେପ ନେବାର୍ କଥା, ଆଉ ଜବାବ ତଲବ କରବାର୍ କଥା ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲକେ ଯେ ଆପଣ କାଁଜେ ସେ ଛୁଆର ମାନେ ଜନ୍ମ ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି କରାଲେ। ଏଥିର୍ ଲାଗି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦିଶା ହସ୍ପିଟାଲକେ ଫାଇନ୍ ହେବାର୍ କଥା, ୟା ତାର୍ ବିରୁଦ୍ଧରେ ମାନେ ଉପଯୁକ୍ତ ପଦକ୍ଷେପ ହେବାର୍ କଥା। ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତମୂଳକ ମାନେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ ହେଲେ ହୁଏତ ଆଗାମୀ ଦିନ ଥି ମାନେ ଦୁସରା ଯେନ୍ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ମାନେ ଅଛନ୍, ଇ ପ୍ରକାର ମନମାନି ନି କରନ୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ହୁଏତ ଖବରଟା କାହାକେ ଖରାପ ଲାଗୁଥିବା, ହୁଏତ ଖବରଟା କାହାକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା, କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ଇଟା ପବ୍ଲିକ ମାନେ ଜାନବାର ଜରୁରୀ ଆଏ ଯେ ତାଙ୍କର ଅଧିକାର ଆଏ, ମାନେ ଇ ସବୁ ସେବା ପାଇବାର, ଯେନ୍ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲ ଯେନ୍ ଲାଖ ଲାଖ ଟଙ୍କା ଦଉଛନ୍, ଆଉ ସେମାନେ ସେବାନୁ ବଞ୍ଚିତ ହଉଛନ୍, ଆଉ ହସ୍ପିଟାଲ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷଙ୍କର ଏନ୍ତା ମନମାନି କଥା, ରିସେପସନ୍ ଥି କହୁଛନ୍, ଯ ତମେ ଯଦି ନି କରବ ହେଲେ ତମର ଦରକାର ନିନ, ଆମେ କାଁ କରମୁ, ମିସକେସ୍ କର, ଯ କାଁ କର, କର। ଇ ପ୍ରକାର ରିସେପସନାଲିଷ୍ଟ ସେମାନେ ରଖିଛନ୍। ଭାବୁନ୍, ଚିନ୍ତା କରୁନ୍, କେନ୍ ପ୍ରକାର ସେମାନେ ପଇସା ମାଗୁଛନ୍ ତାଙ୍କର ଷ୍ଟାଫ୍ ଯେ ମିସକେସ୍ କରିଦେମୁ କହିକିରି। ଭାଇ, ତୁମର ହସ୍ପିଟାଲ ଭୁଲ କରବା, ଆଉ ତୁମର ଯେନ୍ ସେ ରୋଗୀ ଫେର୍ ପଇସା ଦେବା ତୁମକେ ମିସକେସ୍ କରିକେ, ଏଟା କେନ୍ ପ୍ରକାର ନ୍ୟାୟ? ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ତାର ଉପରେ ସିଡିଏମ୍ଓ ବି ପଦକ୍ଷେପ ନେବେ କହିକିରି ମୋର ଅନୁରୋଧ ଅଛେ। ଆଉ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ବି ତାର ମାନେ ଇ ଯେନ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟର ଦାୟୀ ଆଏ, କାଁଜେ କି ସେ ତାଙ୍କର ଉପରେ ବି କଥା ଯିବା, କାଁଜେ କି ସେ ବି ତାର ଉପରେ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇ ପାରବେ, ଜିଲ୍ଲାର ମୁଖ୍ୟ ଆଏ, ଆଉ ଇମାନକେ ପରମିଶନ ଦେବାର ଥି ବି ସେମାନେ ଜିଲ୍ଲାପାଳର ଭୂମିକା ଅଛେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଜିଲ୍ଲାପାଳ ମହୋଦୟକେ ବି ଅନୁରୋଧ କରବି ଯେ ଆଗାମୀ ଦିନ ଥି ଇ ପ୍ରକାର ନି ହେବା। ଆଉ ଯେନ୍ ଛୁଆର ଯେନ୍ ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି ହେଇ ସେ ହସ୍ପିଟାଲ ଥି, ସେ ହସ୍ପିଟାଲ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ କେନ୍ତା ମାନେ ବିନା ପଇସାରେ ସେ ଛୁଆର ପଞ୍ଜୀକରଣ ଦାୟିତ୍ୱ ନେବା, ସେତାର ଉପରେ ବି କେନ୍ତା ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରାଯିବା, ସେତାର ଉପରେ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବାର କଥା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି। ଆଗାମୀ ଦିନ ଥି ଫେର୍ କଥା ହେମା ଯେ ଇ ଯେନ୍ ଆମେ ନ୍ୟୁଜ୍ କର୍ଲା, ଆଜିର୍ ନ୍ୟୁଜ୍, ଇତାର ଉପରେ ଜିଲ୍ଲା କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ହଉ କି ହସ୍ପିଟାଲ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ଆମର, କାଣା ପଦକ୍ଷେପ ନଉଛନ୍ କି ନି ନେବାର୍, ଆଗାମୀ ଦିନ ଥି ଦେଖିବା ଯେ ବାକି ରହଲା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ମୋର୍ ଯଦି ଖବର ସବୁ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ଫେସବୁକ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସେୟାର କରୁନ୍, ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ। ଆପଣ ଯଦି ଚାହୁଁଛନ୍ ଖବର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ହଉ, ସମସ୍ତେ ସଚେତନ ହଉ, ହେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଏଟାକେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରୁନ୍। ମୁଇଁ ଚାହେଁସି ଯେ କୌଣସି ଖବର ଦବି ନି ରହୁ, ଜନକର ଆବାଜ ବି ଦବି ନି ଯାଉ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଆବାଜ ପ୍ରଶାସନରେ ପହଞ୍ଚୁ, ସମସ୍ତେ ନିଜର ଅଧିକାର ପାଇପାରୁନ୍। ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି, ଫେର୍ କହେବି, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆଉ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଲିଙ୍କ୍, ଫେସବୁକ୍ ଲିଙ୍କ୍କେ, ଉଭୟ ଲିଙ୍କ୍କେ ଆପଣମାନେ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କର ଚିହ୍ନା ପରିଚିତ ଲୋକମାନକେ ପଠଉନ୍। ଆଉ ଯଦି ମତେ ସପୋର୍ଟ କରିକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ହେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଜଏନ୍ କରୁନ୍, ମେମ୍ବରସିପ୍ ନଉନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ମୁତାବକ। ଆଉ ସମର୍ଥନ କରିକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ହେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଆପଣମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍। ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ ଅଫିସିଆଲ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ନିଜେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଦୁସରାକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକେ ଯେ କହୁନ୍। ଆଜ୍ ଏତ୍କି କହେବି। ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ନୁ।